शासन प्रशासन की इज्जत करते हैं, इसलिए डिस्क्लेमर दे रहे हैं। निवेदन करना चाहूंगा, कोई चैनल न बदले। इस शो के सभी पात्र और घटनाएं काल्पनिक बिल्कुल नहीं हैं। अगर किसी वस्तु, व्यक्ति या घटना से कोई संबंध निकलता है तो याद रखना, चाचा विधायक हैं हमारे। इस शो को देखकर सिर्फ मुस्कुराइए, क्योंकि हमारा उद्देश्य किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं है। लेकिन अगर फिर भी किसी की भावना को ठेस पहुंचती है तो आओ कभी हवेली पर। मैं पूरा साल जितना मूंगफली का दाना नी खाया नी, उतना तो खेत में बोया इतनी देर में खाई लिया। फिर म्हारी मम्मी ने मालूम पड़ी, पूरो साल नी धोयो, अतरो आज धोई लाख्यो। अबे तो दुखी रो। देखो भैया, सच्चो मित्र वो ज है जो अषाढ़ का महीना में सोयाबीन को बीज उधार दई दे, बाकी सब तो मोह माया है। मूं परीक्षा में कई नी लिखूं, ने कदी लिखी दूं ने फिर माड़साब यूं कही दे कि देख लो बच्चों, वई ने बड़ा के सामने जवाब दे रो। अणी वास्ते मूं कई नी लिखूं। संस्कार, बड़ा के सामने जवाब नी देणो। आपणे मालवा को सबसे फेवरेट डायलॉग, बात पैसा की नी है यार। क्यों रे? नी तो काय की है? नी काय की है, बन बता। हाँ, नी तो बात पैसा की। आपणे मालवा को सबसे बड़ो झूठ। मूं थारती कई झूठ बोलूं हाँ के यार? अरे तू भाई है आपणो, थारती झूठ बोलूं हाँ के मूं? हाँ, नी तो। भाई साहब, मूं पहली पहली बार चांद पे गयो और जैसे ही चांद पे कदम रखवा जा रह्यो थो, वहाँ दो आदमी पहला ती ज खड़्या। मैं पूछो, "भाई साहब, आप कौन?" वे बोल्या, "कैमरामैन राजेश के साथ अंजना ओम कश्यप, आज तक।"